अभी जिंदा है तो बात कर लिया करो यार। नी तो मरवा रा बाद बोलिया हाँ। तो थाने पेंटा खड़े जागा। दोस्ती भी जरूरी है जिंदगी में साहब। तो आधी रात में बीड़िया पावा ने बाबू सोना नी आवे। मैं इतनी सुंदर हूँ, मैं क्या करूँ? अरे भाई, तू कई मत कर, ने टिप्पन बांध ने म्हने हंडे साल। अरे ऊपर से नीचे तक रेला साली जा। फिर कीजे, मैं इतनी सुंदर हूँ, मैं क्या करूँ? जज जाना था ना। हम भी चले जाते तारों के शहर में। पर कई करा, पूरे मोटर चल रही है ना, गऊं पाना है। और क्या भज्जी कनपटा फड़फड़े दे। अच्छा ले चले तुम्हें तारों के शहर में। तो आजकल की सोरियां कान खोली ने हुन ले। कि अगर ते तूफान हो, तो नाना मोटा भूतेरे तो मैं भी हाँ, असो कोई घमंड नी कर। घणी खारिया ने वागरा कूदनी पड़े नाना। खाली स्टेटस पे बदमाश लखवा ती कोई बदमाश नी वई जा। भतीजा रे, बाप दादा मिराज खाता खाता मरी गया है। घरे कोई विवाह री कंकुपत्री देवा ना आवे, वहां तक तो ठीक है। पर वो के घर रो विवाह है, दो तीन दिन पहला आजो। तो हमजी जाजो, वहां जाके बोलना तो अपना। का यार, तो हंजे हुआ जी पहला हपड़ेगा? सन मालूम कौन? कौन यार? सपने में मिलती है वो कुड़ी मेरी, सपने में मिलती है। अरे, क्या पर क्या कावड़ी हो जाएगा, माधव। वो कुड़ी मेरी सपने में मिलती है।